Shvngbe kaq svng pà mvrà. Deni taq lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kaq vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Francis Xavier ò lvpat mvshvr svng taq lúnshìlv́m í lónge. Dvbù shv̀ng mòngkà dvshvng we vsvng rì kaq roq gar we Saint Francis Xavier nø Spain móngdàn Babilona myuq ø AD 1506 nøng taq shuq yà ngà. Àng nø cv̀m lvpat taq Byindit móngdàn Pari myuq taq paqzí cv̄nshì we rvtø̀ Saint Ignatius of Loyola ò nv̀mlat dvzvr shvngøt gǿ taqkèní tiq gǿ ku vbá yà ngì we gø íe. Àng nø shvrúngshú vyà svng kv́mshì bǿì mèpvng vbì nǿng vlē bǿì kvt AD 1541 nøng taq nø Saint Francis Xavier tiq gø India móng svng di nø dvbù shv̀ng mòngkà dvshvnglv́m bv̀nlì døngjá svng kv́mshì yà ngì we gø íe. Wemóng svng zaqlè tvrà ngang we tvrà taq 13 shvla døp naq we í nø Potugi móngdàn ò øpkv́ng rvgaq í we Goa taq ø gvray dvbù shv̀ng mòngkà nv̀mlat dvshvngpvng yà ngà we í nø we rvgaq vsvng rì kaq gø màdvrá we dang rì taqkèní kupgara yà ngà we gø íe. Téwa wulaq angkàng rì í we gv̀mzø̀ rì taqkèní màdvrá dø mvnyv̀mkéò we dang rì yv́ngkèní roq gara we mvtaq vshuq rì kaq svng gø gvray tvrà shvngøt dvtúàò we rvt Saint Francis Xavier kaq svng wemóng gv̀mzø̀ rì nø mvshóng wv̄mshì ráì we gø íe. Saint Francis Xavier nø wemóng kèní vrá tiq kvt ngà ngá mì nø Pearl Fishery Coast shvrà taq vl we Paravas dvcì rì kaq svng gø gvray dvbù shv̀ng mòngkà dvshvngàò we yv́ngkèní wemóng vsvng rì shvngbe gø tiqløp kv́mshì lúnlv́m dvpvt shúnshì yà ngì we gø íe. Saint Francis Xavier í Braham dvcì rì dvhø̀ taq 12 nøng døp gvray dvbù shv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà we í nø weyv́ng kèní kv́m vsvng tiq gǿ wa kv́m nø tvrà svng vpo lún yà ngà we gø íe. Inìgø Saint Francis Xavier nø nøt màdvcv́mshì shaq í zv̀n dvtut dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we gø íe. AD 1549 nøng taq nø Saint Francis Xavier Japan móng svng vrá di nø wemóng taq nv̀mlat gvray dvbù shv̀ng mòngkà dvshvng we tiq gǿ ku dvzaqshì yà ngì. Saint Francis Xavier nø dvshà mvhøtlv́m tvrà svng tø̄nshì nø Japan móng taq móng øp gv̀mzø̀ rì dvhø̀ Potugi móng ò krø̀m mvng gvcā tiq gǿ ku vtoq vtip dvzaqshì yà ngì we gø íe. Wemóng øp gv̀mzø̀ rì shaqré rì kaq svng nímzì dvrè rì v́mjv̀m hap nari tiqchv̀ng nvng gø̀mpaq rì zí bǿà mèpvng nø àng kaq svng wemóng vsvng rì kaq gvray dvbù shv̀ng mòngkà dvshvnglv́m vmíng vkvng zí yà ngà we gø íe. Saint Francis Xavier taqkèní tàn yà ngà we taq kv́m vsvng mø̀í we vsvng rì kèní nøt mvcø̀n shø̀l nø nøt shvlá wáshì we vsvng rì nø Japan dvcì rì ni íe wa nø vtàn yà ngà. Wemóng taq àngí nv̀mlat dvbù shv̀ng mòngkà dvshvngaq nà we rvtø̀ taq nø wemóng ò øpshú shaqré rì taqkèní àng kaq svng kv́m nø shvngōshì we gø vhø̄m yà ngà. Saint Francis Xavier nø Japan móng kèní vrá tiq kvt Miwa móng svng vrá di nø dvbù shv̀ng mòngkà dvshøllv́m nøt rvtshì yà ngì. Inìgø Hong Kong móng Sancian rvgaq tuq ráì we kvt zá yà ngì vtøpkéò nø AD 1552 nøng taq ni Yesu vdòng yøpyo yà ngì we íe. Mòngkà tashì nøng we shvngbe kaq svng oqà.